Na·simang sakantinan saksa tarie boling na·sima niraenga A·chik Teer YouTube channel-ko mo. Ian date 26 ja 5 hajalgni kolgrik mo. Inde mina 24 tarikko kal·anggipa nambarrang ara first round aro second round mo. First round-o 08-ko kal·angaha aro second round-oba 08-ko kal·angaha mo. Iako kal·angani na·simana video-rangko tariatna gita man·jajokle, degimin an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol niskana. House to ra·bara 5 house aro 1 house ne. Na·sima iako house ending block kai kal·na gita man·taigen ne. Gutiba na·sima 51, 15 dakeba kal·aibo. Dakemo, degimina 05 dakeba kal·na gita man·gen ne. Aro 10, 01 dakeba kal·ataibo na·simangsa pangchakaia. Degimin an·ching gutirangko joljol niangkugen. Gutio na·simana betarang select karbana. 0, 66, 66 aro 69 ne. Na·sima iako sotbo mo dake ultabo 11 dake value-ko mo. Ia mera 96 mo, na·sima ianiko kosak line-ko kal·enba done. Degimin gutiko niangkugen. Gutira na·simangra 90 aro 86 aro 89, na·sima iakon bonne hon kal·ataibo ne. De iasan da·alna ra·bagipa video-rangde. Na·simang namnika ode channel-ko like aro share subscribe kai donangna gita gualnabe mo. Sakantikon mitela aro na·sima ia jejerangko kal·engon ulta kai kal·na gita gualnabe mo. De iasan da·alna ra·bagipa video-rangde, sakantikon mitela.